Te bebon lok icche ruibar gelo goi, aja gorong tumi bekkune dole ruiyo bol, gom ago bol. Biju ejer, Bijur mane utsobot tumi mane plan goror bol, hi guriba, hi no guriba. Te 12 tarigot mui ikko video baneyonge, ikko nuo gan ejer gurinei. Thik age? Se video bot mui hiyonge ikko gan ejer, se gano nang olode Mui Bijubi Tui Bijudon. Thik age? Te actor actress olakke siyot Clinton Chakma, Anurag Chakma, first couple, second juribo olode Dangu Hiramoy Chakma aro Monisa Chakma, tin nombor juribo olode Adesh Chakma aro Jina Chakma. DC Music channelot release obo, thik age? Te DC Music channel on gorode olode Dangubi Dimpi Chakma, te tar bisoy tumi jani hobor pebatte o, mui agedi ikko video banei dong, tar biography, sei video bo link an mui ei video bo description an di dong, tumi tar bisoy mane sei pariba. Te nije gan gai, nije mane lege, nije goja de, thik age? Te direction o gore, choreography o de, te ta hoda mui jedok hong sedok hom. Ikkunu DC Music channel-ot tumi sei pariba, siyot ikko Rongo Bazar. Te Tibire gano giye ikkunu first time te mane officially Tibire gano release gocche, sibe hidu ikkunu 1.1 million views no, ikkunu di maje se mane 10 lakh ugure jiye hoise Rongo Bazar se ganno. Thik age? Te sonotte tar sikke mane tar important mane tar contribution ama Chakma jadot, ama Chakma somajot. Sonotte tumi ei channel-o ekkena siye goi. Te ei ganno yo mane ama Chakma jadot tebile ni te ei ganno yo mane te mane direction gocche te mane FM Bru loge loge taro mane tar production. Ei je mane ei ganno. Mui Bijubi Tui Bijudon, tar mane arrangement, se iyet mane FM Bru mane teo mane FM Bru to main direction diye, hintu se loge loge eteo mane direction dide, te teni ganno joriye along with Hiramoy, aro Hiramoy loge te ganno giye. Te Mui Bijubi Tui Bijudon ei ganno teaser an helle binye out obode 7 ta baji, binye 7 ta baji teaser an helle out obo DC Music channel-ot. Mui jikke guri information piyong, sonotte mui tomare hoi dongor. Thik age? Te aja gorong tumi teaser an gom peba, muiyo gom pem, muiyo nodong, muiyo bacche agong. Thik age? Tar poredi aro 10 15 din poredi hamakkai gurinei mane aja gorong full music video bo pei jebong mui. Hintu hille binye 7 ta baji, 7 AM hille binye 18 tarigot hille release obo teaser an. Ei san mui tomare hobatte ei video bo baneyong. Dangubi Dimpi Chakmar tar Mon Milebong, gelle bojorot mane Biju agedi ekko gan nilede Mon Milebong, thik age? Se Mon Milebong ganno mane OTT platform-ot mane streaming soler. Se ganno tumi ebe osang jani no sode se, sei pariba, jani puri hullo goi se jai, aro sei pariba goi tumi, thik age? Se Mon Milebong ganno te giye mane opposite Dangu Edison Chakma. Te bebon lok tomare mor ekkan onurot, mui jekke travel video upload gorong, moddhe moddhe gurinei ikkunu mui upload gocchong hi hoide Delhi airport-ot lungong godi Agartala-ttun, te se poredi iye metro-t jonge, se dibe video mui upload gocchong, bak bak gurinei upload goronge, karon ekko video upload gorede lamba oi, te alsi guri para mane hi hojone no san. Sotte mui tomare upload mane bak bak gurinei guri dong. Te tomare onurot tumi ekkena mane se video-un siyo na, at least puro se no parleyo alsi oleyo tumi di tin minute sik gurinei siyo na, di tin minute siyo, like guri do ba comment guri do. Thik age, at least 100 views sik guri peleyo bahut jotheshto mane, ekka soba lage. Otherwise video upload guri ara ejane mane hikke lage de, mane tumi jani no sele mane skip guri do. Te tomare do mui jekke jekke mui hobor pang, mui do tomare hobor ani dong do. Hokke music video ejer, hokke hi ejer, ni do hobor ani dong do. Te aro mui voice do ani dim. Te more ekkena tumi help goccho sik gurinei.